Atu. Ko au ko Charisma Nogi Pigia. Hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Fakamua, kua mau tuai e taha vala he tau fakaholoaga ke fakafoou e hala malē vakalele. I ne afi kua o atu ai e Hukui Palemia ko e Ikipule he Pataaga Faahi Gahua Infrastructure Lilifu Crossley Tatui mo e Hukui ha Niu Silani Lilifu Helen Tunnah ke onoono ai ke he hala kua fakafoou. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. Ko e tau fakaholoaga ke fakafoou e malē vakalele he motu ne kamata he tau 2021, mo e fakatupe ai he Fakatufono Niu Silani ke he 40 e miliona tālā. I ne afi kua maeke ai e Hukui Palemia Lilifu Crossley Tatui ke o atu mo e haana tau ofisa gahua, mo e Hukui ha Niu Silani Lilifu ko Helen Tunnah ke onoono ke he hala malē vakalele foou. Mai higoa he Fakatufono Niue, mo e tau tagata oti, tau manatu fakaaue lahi mahaki ha ko e mahuiga he koloa nei tuga ne mailoga e tautolu kua leva foki e paliki tā tuai, so hoko mai e magaaho ke fakafoou, hanei e fakaotiaga he gahua, ka e ia foki e loga he falu matagahua tuga e tau fences, ne kitia e tautolu, fai gahua foki e tau molī, pihia foki ke fakatatai e tau laukelekele he faahi ki Toga i kō ne nākai la maopoopo he magaaho nei. Ka ko e tau manatu fakaaue lahi mahaki ke he tau matakau oti mo e tau tagata oti, kua maeke ke kau fakalataha ke he matagahua lahi nei ke lata mo e fakalaulahiaga he ha tautolu a motu. Kua fakaaue foki e Lilifu ko Helen Tunnah ha kua mau e vala nei he tau fakaholoaga lahi ke lata mo e malē vakalele he motu. Ko e tau fakaholoaga mahuiga he talahau e ia ke lata mo e tau gahua fakalaulahi ha Niue. Talahau e taha he tau takitaki he matakau Downers ko Craig Smart, ko e malē vakalele ha Niue 2.3 kilomita he loa, mo e 45 e mita he laulahi. Pehē a Craig Smart, 10 e mita he loa atu e malē vakalele ha Niue, ke fakatai mo e malē vakalele i Rarotonga. Ka e tatai mo e falu a tau malē vakalele he falu a motu lalahi he Pasifika. Ko e tau fakaholoaga ke fakafoou e malē vakalele nei, toko 85 e tau tagata ne gahua ke he vala fakamua nei, mai he falu he tau motu kehe, ka e falu ko e tau tagata he motu. 40 miliona ne fakamole he Fakatufono Niu Silani ke lata ia mo e fakafoouaga he malē vakalele ha Niue. Fai gahua agaia ni ne toe ke lata ia mo e tau fakaholoaga nei. Kua liu e tau numela he tau tagata ne pikitia ke he gagao Koviti-19 mafuta hake. Ke he magaaho ne tapaki e tau vala tala nei, kua toko 11 e tau tagata kua moua he gagao. Tokoua laua ne moua foou ke he gagao i ne afi, mo e tokotaha kua malolō mai. Hanei a Sana Sioneholo mo e tau vala tala ia. Talahau mai e Faahi Gahua Puipui Gagao he Faahi Gahua Malolō Tino, ko e 11 e tagata he magaaho nei kua moua ke he gagao. Tokotaha kua malolō mai i ne afi. Ko e tau numela nei kamata kitia he aho 4 he mahina nei ha Tesemo. Ko e mena ia, kua fakamanatu atu ke he tau tagata he motu, ke taute e tau siviaga rapid antigen test, ka logona kua nākai malolō e tino. Ka iloa kua moua he gagao ti fakailoa ki a lautolu ke he Faahi Gahua Malolō Tino. Ko e mahina ha Tesemo he tau kua mole ne molea 350 e tagata he motu ne moua he gagao. Ko e mena ia kua fakamalolō e tau hatakiaga, ke leveki e tau malolō tino he tau magaaho nei. Ka moua e tau fakamailogaaga ke he gagao flu, ti tui e tau pagutu mo e ihu, mo e sivi ke he rapid antigen test, ko e RAT test nei, maeke ke o atu ke moua e tau koloa nei, ke he Fale Gagao Niue Foou. Oti e tau fekau ke he tau fono COP28 he motu ko Tupai he faahi tapu kua mole, ne liu mai e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ki Niu Silani mo e fina atu ki Ueligitoni ke feleveia mo e Palemia foou ha Niu Silani mo e falu Ikipule he Fakatufono foou ha Niu Silani. Kua feleveia e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi mo e Palemia foou ha Niu Silani ko e Lilifu ko Christopher Luxon, mo e fakatutala a laua ke he fehagaiaga ha Niue mo Niu Silani, mo e onoono atu ke he tau fakaholoaga ke lata mo e fakamanatuaga he tuaga 50 e tau pule fakamotu he tau ka hau. Fai magaaho foki e Palemia ko Tagelagi ne ke feleveia mo e Ikipule he Faahi Foreign Affairs ha Niu Silani, Lilifu ko Right Honourable Winston Peters, mo e Ikipule ke lata mo e tau vala tahi, mo e tau koloa tufugatia ha Niu Silani ko e Lilifu ko Shane Jones. Talahau mai e fakailoaaga he Fakatufono Niue kua fiafia lahi e Palemia ko Tagelagi ke feleveia mo e tau takitaki foou he Fakatufono foou he motu ko Niu Silani, mo e tuku atu haana tau fakamonuina ke he ha lautolu a tau kotofaaga. Ko e tama fifine mai he maaga ko Tamakautoga, ko Kerry Faiaoga Puheke, ne moua e palepale ko e Dux he aoga he tau fanau ikiiki. Tū ua ai a Tagitosi Tohovaka, mo e tū tolu a Lihena Hekau. Ko e tau fakamailoga ha lautolu ne foaki ai ke he tau fakaholoaga tufa palepale he aoga ne fakahoko he aho Falaile kua mole. Kua tolo atu e tau mamatua mo e tau magafaoa ke lata mo e aho lahi he aoga he tau fanau ikiiki ke tufatufa e tau palepale ki a lautolu e tau fanau kua makaka ke he tau fakaakoaga he tau nei. Ko Kerry Faiaoga Puheke ko e tama ha Hikitogia mo Nicola Puheke mai he maaga ko Tamakautoga. Tū ua ai e tama taane mai i Hakupu ko Tagitose Tohovaka, ko e tama ha Shane mo Natasha Tohovaka. Mo e tū tolu ai a Lihena Hekau mai i Alofi Tokelau, ko e tama fifine ha Gerard mo Chantal Hekau. Amanaki a lautolu mo e tau fanau he veveheaga tau ke ono aki, ke o atu ke he aoga tokoluga ke he tau ka hau. Ko e tama fifine ko Malia Vea mai he maaga ko Alofi Tokelau ne moua e palepale ko e Dux he aoga tokoluga Niue he tau nei, ke he tau fakaholoaga tufa palepale he faahi tapu kua mole. Moua e Malia Vea e palepale ko e Dux, tū ua a Gabrielle Tuhipa, mo e tū tolu a Annalise Pavihi Sioneholo. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. And the Dux for Niue High School 2023 goes to Malia Vea. Kua fiafia lahi a Malia ke he magaaho ne moua e ia e fakamailoga mahuiga ko e Dux he aoga tokoluga ke lata mo e tau 2023. Moua e ia e fakamailoga nei ha ko e haana tau gahua malolō ke he tau tau ne finatu ai a ia ko e tama aoga he aoga tokoluga. Talahau mai a Malia Vea ki a BCN News, fiafia lahi a ia ke he tuaga nei, mo e fakaaue atu a ia ke he Atua, ha ko e tau mena oti ne moua e ia, mo e haana magafaoa, mo e haana tau kapitiga, ko e fakaalofa noa he Atua ati pihia ai. Manako a Malia ke nofo he tau ka hau, ke gahua, ka fai tiana ke gahua ko e faiaoga fakamahani ke he aoga tokoluga, mo e amanaki foki a ia ke kumi sikolasipi, ke finatu ke he tau aoga pulotu he tau i tua. Kua fakailoa mai e Duken Williams Tutakitoa Holo ki a BCN News e tau lekua ne tupu to hoko atu a ia ke he feua Pacific Games he tau faahi tapu kua mole. Pehē a Duken, pete ni he pihia e tau mena ne tupu ka e fiafia lahi a ia kua moua e pine aulo ma Niue ke he feua humomi. Talahau mai a Duken, mitaki e tau fakaholoaga haana, kua mautali ke finatu ka e 3 e faahi tapu to fakatoka e haana fenoga, ne o atu ai e tau leoleo mo e veu he haana kaina, kua taofi foki e tau leoleo e haana tau bank accounts. Ko e magaaho ia foki ne uta kehe ai e tau tupe lagomatai mai he tau sponsors. Ko e mena ia, ne tutuli tupe ai a ia ke totogi aki e pasese ke finatu ki Solomona. Ko e magaaho ne finatu a ia, finatu ni a ia he taha e tiketi, nākai fai tupe ke totogi ke liu ki Niu Silani. Talahau mai a Duken, finatu a ia ki Solomona ka e nākai iloa e ia, ko e moua fēfē e tiketi haana ke liu ki kaina. Ko e mena ia, ne fai aho he oti e tau feua Pacific Games he motu na ko Solomona, ka e nofo agaia a ia mo e haana taha he haana tau lagomatai ke he motu. Kua fakaaue atu a ia ke he taha takitaki he matakau Touch ha Niue, mo e haana magafaoa he lagomatai ke totogi haana pasese ke liu atu ki Ausetalia, mo e liu atu a ia ki Niu Silani. Ko e lā ia fakakite e Duken e tau lekua nei ki a BCN News, ha kua manako a ia ke fakaaue ke he tau matakainaga mo e haana magafaoa, kua lagomatai a ia ke finatu ke hukui a Niue. Ko e matakau fuata he Tapu Aho Fitu, kua fai magaaho he ako e tau lologo ha lautolu ke pota ke he taha alapamu. Kua fiafia ai he tau mahina kua mole he fakamooli e manako he matakau ke fakafua ha lautolu a tau lologo ke lata mo e magahala fiafia Kilisimasi nei. Ko e tau lologo Niue oti he talahau mai he takitaki he matakau ko Fono Feaomoeata. Talahau mai a Fono, toko 20 a lautolu he matakau lologo, mo e kua uhu ai 15 he tau lologo ke lata mo e alapamu nei. Maeke ai ke fakafua ke he 30 e tālā, ko e tau tupe moua to lagomatai ke he tau gahua he Tapu Aho Fitu ke fakafoou ha lautolu a faituga. Ka manako ke moua taha he lagaki he tau lologo nei kumi atu ai ke he matakau fuata he Tapu Aho Fitu. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Liu ke matutaki mai he potu loto ke lata mo e tau vala tala tutupu fakaperitania mo Esther Pavihi. Ka e mavehe atu au ko Charisma Nogi Pihigia. Nonofo ā, kia monuina e pō.